Nahki pali banghwisma, muihki laikra nani? Man nani wal diara tara kum aisaia want sna taim sirpi bilara. Muihki laikra, Baibil ra kaikram taim wan rayaka ba mukus tara kum wal prakan sa. Mukus tara kum ba kasbrika purara kaikisma namkra ra diara tara, siksa tara bara sa heven ra. Sakuna mebi lamla makupi o namkra kaikanka ba plis wala ra kaikisi tauram taim baha mukuska ba pat tiwisa. Minit kum ra pat lui wisa. Wan rayaka ba diara kum uba delicado sa. Baha mita painkira sa yawan nani ba wan muihni, wan lakrika nani wal kupia kumi iwaia. Upla ailal bara sa, ai uplika wal latwan laka ra iwras. Ai maritka kra, ai luhpia nani kra, ai famali nani wal latwan laka ra iwras bara. Naiwa yawan nani chanska bri ba raya ba mita padin makabaia, alki kiawalaia, lakula wiaia. Kuna man baku daukras sma kaka pyu kum prura yawan nani ra wan alkbia taim karna sa. Upla ailal bara sa pruan kat ra, upla kum lus tiwia kat bara ai dara wali kaikan taim baha uplika ra padin makabras, o baha uplika ra misbara kaikan ai rayaka aiska ra. Ai taimka ba ban ra tiki lukan. Sakuna naiwa taim brisma, muihkam ra latwan kaiks, mamikam ra latwan kaiks, papikam ra latwan kaiks. Tamya nani ra sin, bara Dawan pana man ra latwan mai kaikbia. Kan naiwa latwan laka dia dauki ba baha sika Dawan mana wankaia.